Adiu, Jean-Loís. Ès vengut a la conferéncia d'Elisenda Paluzie. Diga-me un mot. E soi vengut per la veire, per de qué, per rescontrar de monde de Catalonha que son a la batèsta, la presidenta de l'Assemblada Nacionala Catalana, e, bon, per li pausar de questions. M'a donat de responsas, per exemple, sus lo pauc de monde relativament que i a marcat al Conselh per la Republica Catalana. I a un pauc mai de 100 000 personas que son marcadas, donc, e mai de las divisions que i a entre los partits catalans. Pensi que l'audiéncia de Junts, per exemple, es mai fòrta e que compreni pas perqué i a pas tant de monde. Ela me respondèt que i aguèt d'anóncias divèrsas qu'an fotut un pauc de trebol al moment del lançament, e quand òm copa, òm trenca la dinamica de lançament, après es fòrça dificil de recuperar. Vaquí, son dins una problematica qu'es un pauc coma la problematica occitana, e aquò ai trapat interessant, per de que nautres devèm èsser dins l'agenda dels politics, devèm rementar que i a un problèma amb la lenga, e elis devon èsser dins l'agenda internacionau per internacionalament rementar que i a un problèma catalan e que lo problèma catalan es pas reglat. Aquí. Donc i a un parallèl, e mai se sèm amb d'annadas de lum de diferença de fòrça e de capacitat institucionala. E de qué pensa de l'estrategia de l'ANC? E justament, l'ANC se trapa un pauc clavada per la division que i a dins l'independentisme, e donc es dificil per ara de lançar. Alara après, çò que ai aprés, qu'es interessant, l'aviái vist dins la batèsta per la Cambra de Comèrci de Barcelona, que l'ANC èra fòrça darrièr la candidatura que finiguèt per ganhar, e donc nos a explicat que l'estrategia de l'ANC es de confortar, justament, de cambiar, d'aver dins los pòstes de responsabilitat de monde que son pròches de l'independentisme, coma la Cambra de Comèrci, coma los responsables de las grandas universitats. Ara an fach elegir d'independentistas, e donc per confortar e donar mai de fòrça, e pas aver sempre de monde pròche de l'espanholisme que son a la tèsta de las institucions, e ai comprés un pauc aquò, donc soi content, ai aprés de causas. E ben, mercés plan e bona serada a tu. Allez, adissiatz. Adiu.